Jibui zeno technical transformation in agriculture na tuwe. Ile kemena tata hai engine pe de tale bere. Unu thuli bere. Unu vili bere. Mimi ne tuli. Lamai bi dai dai ne tuli bere. Ile tere hai. Draka mo wai pa mai. Alelo, sowa surenya alelo, ile keme, de po ga sho mane. Ya. Vato le hiya, de, va sho ne vato le hiya, ile keme, de po hi jiri ve to le bi mane. Eno, ile keme sha sina sa sho le, de po pui ma jiri more, tai bi a ma pui ma jiri more, ile keme ra kwa pui ma dai do le more, de no, ile keme tata sa te hi hai. Dao seme bino, tata sebe bino, kata la mama, ni chua ase hia. Dao seme tata sebe ye hai. Zo no pe ho, zo ko, zo la, no pe ho li sha bai de. Zo do, moi sa hai mere. Dao seme moi sa ye hai. Ma ho to nya, ja bi to nya, sumi chi ne he pe ho, so bai. Zo do, ta le, li sha so, li nua so, li shua so, li kha so, kha sa chi, la mai bi chi ne khai tu li ba, ile keme, tai na hi ha tao le, ile keme dai do mo ma. Ile keme, komai bi culture, komai bi traditional thai pe no, so pe no, wala mo ma, ile ne keme rai pa mo. A hai chi so no, zo bi frustrating. Frustrating zeno, Ramai zü di pu da mo le shi ji, tao le so ge. Ramai zü, Jehovah zü ji li nga, ha he, we shi, re kha, nga we shore, no shi ha ha we. Saint Paul no, 2 Corinthians re we zü, ne che mo yi to we shi, pu che khu le, no, pa mo. Ne pu ma tu ri ni shore ni le. Ye gospel hi zü dong, ne dai tu la gai, dai sho la gai, dai su la gai, ne dai nu la gai, ne he he, ne dai sho, ne kui kui le le. Chia ile keme village authority hi, mo di ne village chairman secretary no, chi pao zü, pa mai. Ne ne su tu pao zü, ne cha chi pao la. Ne ne su tu chi zü, ine su tu chi zü, ine cha chi chi de le. Sotu pu ita ka so pa ma. Dodo ra khai jire sama, ile kemena khai tata tu sepe tu ita, zo ha bu ro mane. Zo ha bu ro pa ma. Te de no, hai to hai, shuo no, sumu le shi, ni ile keme pa ma. Ena, awi, ko, lao na bi pa mo ho de hi, dao seme, i pa le. Ko shuo ko, wa shi. Rihu neli no, lonu kamo no, rihu ba no, seno hili laitu, chino laitu li no, seno laitu no, rihu de neli no, vio ki po be khai. Ngapui no pusa na ze, tu po no, vio ko, ngapui no pusa na ze, me be be ne ila kama ze, atau shibili le mai, soka le me le bi. Pai pom na ri mai, zau zau mai hi sho pai cho, zau shi pom mi ho, pai pom na ri mai ze. Kau di ne ta lo ni ne, no, rihu ze ne ni no, o ho, o ho, o ja po le, i ze ke le so le. Di ro ke ni ji. Zau shu mai le, rihu ne po po so le ma re. Ma pi le pusa ne ze, me be be le ba. Tua i le ji kai. Ina khamar ba, ia te te ji hai. Ta ko li no volleyball post, ka shi ba i ze, ngau li mo na, kau she ba li nga ta she. Wa, pu ma na sa na, ka bo mo, ile ma te no, ko ne bere, dos me da, te ke. Te no chia, ile ke mai, lam ne, lam ne ne ji, hai na za, oi chi ne bai, mai ta u ne no. O, zo shu ma sa ba shu, zo shu ma na ri a me, i ro shi ma, ma no ri la, ro na pa ma pa ma. I le bi, i le pe pu ma, pa pa ma bi, zai zai i le ke ma, ha sa ma le shi. A po ku le me ne training ta di. Sa zai ne pu sa pi ne le me ne training ta di, pa ro ta ap na. I no, i bi director, Father Matthew Plan Fund tam na. Director so e. Nyere me ki, ne dai jo bi ga reo. Ke. O, dai ne bi. Dai ne bi, lao ne bi. Dai no, ne ale. O, poli tu je, ne na ni bi. Ini po, je mo ma ne ke me se pele. Ino, dai dai so bai. Mo le pare, ku ku ni si. Raino, kharino, huphei, hudephei, tholino, pui daovano, zetoe. Zedai, daino, kuno zao so phai gai, no phai. O, se i po mai o. O, ki thono, li tholi, seno hono, ralino, kalino, popalino, wano, te soe. Chandel, Phochom mai biki, Nagaland mai biki, Ipoh mai hemo mai biki, khaya pa taki ri ke pa mai pa mai. Nele ke mai. Te no re, tere ho no, sia ile, lam ne ze ize, chomai mi sia pa pa mi. Mai se mai se mai tao le biro no, ize hine tai chua. Te na lam ne hina ze, ile ke mai sha sun se ko mo le shi. Ra kai ze, dai ni ra kai ge, ile ke, pa mai shi ne pura kai pa mai. Thilumani Jisu Khrista, Khrista di thai, ki ha pui di hai, lao men de se tau bai. Pau na si pui dai ni pui bai, ni ga, pui ke ma dai ni pui, i se ma ni, i pai le. Zai ni wai ni pui pui. Musa zai ni pui pui. Musa hai, zato mo ita, raha ita na, pui pui. Tho na ne ki no, dao se me za. Sak la, ma cha na ba be. Tho na zai ni pui pui li no. Ile za, lo a so se mo ita tao be, le sha ko se mo ita tao be. Dao se me bi, ta ki. Musa pui li na, i ja be. Horo kiyo, horo nao, doro to kiyo, jato kiyo, dipo tu nemai, ali khao dipo tho, o mo koe khe. Rokol pu jong era, rosong pu lo le me me ki ko. Horo kiyo, horo nao, ja pa khe, ja sa le me o pe le rao ki ro ma rao le me ma. Wajah pun na, ngoli la, gila liba pun pala iya ja. Haro, okay, wajah. Na. Mai di mai da rap, na bai ra rong de bai ra. Ko no ja. Putu mai ja, ja di semua mai la ha ta semua ha. Putu mai ja, ja di semua ya. Nana papa sa, pome ki ware tu ka horo kiyo, horo nao, dura ta kiyo, ja ta kiyo, dipo tu nemai ali tho dipo tho, umu koe, hey, mu koe re. Haino, musi padi, woro hono, ali kodi po, mo tai no kogo, mu, kwe mu ti de, gogo oro no po so. Hai po de no, po de, ide sa kai, kai. Ide sa kai, kai no. Hai sa no, mo hai na hai, ra kau de si le. Ide di no lo, ne si ke, ke dao sa mai de, ke je sa si. Hai na rai kong tho shi le, rai kong mo le na, lo ne ne le, yes. Ina hai na, hai kia ha, asa, di ko be, sha khai re, be ka. Na, ide, house blessing re mo ke, family blessing re mo da, chi pa dan pa mo da. Ide tai le ze, na ko priest, ko na ze. Ke, tai ba be. A ki zo mai khao rai pi ha phu tu na la ko le si ne pao a ki na ha ko ra ke na a ki na ha ko ra ke. Da ja ta hia lo lo ko a ki ne pi bia si pao rai la a ki pi bia si pao rai hia lo lo sa wa ma ne ha pha da ku ri le pao da. Hia. I lo ma ki ki no a ki ko ha la ma me. Si ki bai ma ne pa ma. Dai mo chi i te thun ma na mo ha da o se ma. Pai ko mo ki na mo da. I zo mo ne. Te no. Ta hai na hai, pu chere, te ka. O, no kai. Ide sa khai no, hai ne te ka, ide pe te, ide no, ide no, lo li je tu hai. Lo li tu hai, lo li tu ide. Putu maina dea kola, holy water rahu no. Putu maina dea kola, sa daula, hihi thaila no, Hao, chi tao unu sholi no. Ili ni isa biji ni mo wa. Ma chi tao no lapa. Lapa le na ha poto e. Tei apu thade no. Lo tu no. Tei ne so e. Putu mai hi keza. Tanai te thile tuli ne tu shola nga kipe me thape di tu ba khe. Mai, o, nari be khe za. Nari be khe za, pri tu tai ku e. Ei no, khao hai na ji he, wa che khao hai ne. Wei che kau. Kau hai na zü. Chao su pi to ma kai. Mai mu zü li ke, ju su li ke, sa ba ba li ke. Hai ne tu hai. Hai no su zü, ha su tu la ma kai, lam na zü. Hu su, vo su, jo su. Ha su ge su bie se, su di pio, thai ji de lu no, jo su hai, vo su hai, hu su no tu tu khe le. Tai hai no, wei che kau hai na ne po tu khe le. I hai ya su lu se mo ke ze, kau pa, nai kau, sa lai kau, hai ta ne po tu khe le. Mo ha jo su lu ke ze, kau hai na ne po tu le. Ta hai, re ne thao le ne, vi de hai, mo ho re no, te ne tu le ta so me, i ne mo, te le hi ze ma. Ta hai ka na. Te no, re pu ma re, la re do bi ma re. Na ma ke de zo, zo i ne, a te ne hi pa, a ti pe ka te ne hi. Na ma ke o, Satan te le. Na ma ke o, Mary hai Jisu te le zo. Ka le, ma la khai, ma ta se. Ya. Isho ma la so so de se mo. Ki la so so de se mo kai. Sha la so so de se mo kai. Ya. Ro shi so so de se mo kai. Koi ko ma re re de se mo kai. Ha ko no. Sai ta na me to le bi so. A pia pu vi. Hai na hai to lu mo le shi. I so lu mo le shi. A pia pu no. Pao ye shi ze mo le shi. Hai mo le shi. Tolu bi. Ini zo ki, zo thona ki de, ne sai ni, la cha ni de bi. A ki tu ya la kre. Da shu ni, sa shu. Zin ba le re. Khai ba ja hai ni ki kre. Zin di. Ne de la la, ha? Lo chi pa lo zin ba le ya. Ma ki de ma ta shi. Ino, la re do bi ji, na mai to da. Ho na so, hai na so, ho na so, ta le do le. Lari che lari ki do bele ma hyo. Ho na se, hai na se. La me wi i ha za, tai no, so chi lia no. He ku za, ku i le ke mai, ho che ko wi no, mai, ka jo so lu mai za, pe ro no tu e. Hu su e, jo su, vo su hai to no, po no, na no de, sorry. Tai no ku, ne so po lo de, zo ne di le, do so de, li da ji hai. Li da ji ta no, pe ta hai. Hai na i ze, po bu hai. Hai na i ze, pe ta sa le de, po bu ye. Vui ji ka ro vui kai ge. Khe na khe. He si ma, po ma. Hai mai to no, i pa le thao pi no pi to le, pho pho pi ne pi no, bo li no, bo li le, khai be li. Bo tu li, bo su tha tu li no. Pe no, bo li no, khe na khe no, su li no. Hai no, bo a tu, bo su tha tu, khai a tu, no bo e. Cha su no chu le ho. Za pha re, su tha re, su ri thai su ma a sa ve o. Na mai bi zena hai kale. Za pha re, su tha re, su ri thai pu a sa ve o khe. A tha de ro le. Za kha sho be sho re, su tha re. Ye ngao ba ma ji ba ma a khe no no. Ro ma ji. Za pha re, su tha re, ye ngao ba ma a khe ne hiao, i ne poi cha le, re ma ne hai. Ino, na mai ku no. Za pha re, su tha re, su ri thai ku a sa bio. Lai ta, i a pu no. Hai mai le hira i apung do pung no kopa. Lai. Hai, za pha re, su tha re, su ri thai, su mai, a sa bio. I za ra shi ra, ra ta lai ko, ra ta lai ko, le, ye lai ko. Putu mai za sa le su mai, mai le ha, ya sha. Dau sung ne. Ni leader ne, sali se mo lia. Horo ti a ya sa khai le. Vo ya sali sa khai le. Yo de ile kama. Bible pa pun se mo khai, gasi pa pun se mo khai. Vo ya se mo ta tong ti. E du ne ile kama, u po me, lau ne ze. E no so e, e no. Dosho ze, ko vui hele, vui hele. Vui na pule. Su tha hai, gu hai, ko ko ji. Hai, ze tu ji no, hai pula khe. Tale ze, ko so shi khai mane. Dada, hai mai pa le, hai ba pa, tho ko le, asa pule, tai ra mai se be ma. Lo so ma. Lo so ne da, ko so shi. Aona na chere, ko so shi beli hiza. O, azai khawa tu le pe khai po mai pa no, khai he pa no, yu, ko so shi mane. O, ako se kopi wa le pe, o, khai po mai pa no, yu, ko de, ko de, so ri no, wei, se to no, shi mane. Thai bere mchi. Moi su hai ju no rau tu za. Moi su hai ju no ze pui za ra tu za. Ona za hai ji bere mchi. Deuteronomy chapter 27, pure i jao no pao mane. Ye pue ze ko mo ji mai ze chang ao tio. Se thai se mai he lai no amen tia pao lai. To mane. Christian mai ki za. Ye, se thai se mai he lai no amen tia pao lai. Se thai mai he lai no pao lai amen. Shi ju mai, de pu mai, ha mua, mia mai, vui, che che mua, va so mai, vui ji mai se chang ao tio. Pu mai, ki ple, sa ze mai, chang ao tio, dai lu ze, pino, pie pu ze, ngao pu mai. Se thai mai he lai no pao lai, amen. Khao ri na sa ze mai chang ao tio. Te ye phu ku sha lo ma ne la Bible ji ho. Deuteronomy chapter 27, pure ki ju ji se ni za. Ya. Khao ri na, so ma ji, sa ze ji, ma ri mo ji mai, a de lin pao. Chang ao tio cha mo ne. Ji, te de no, ya ji to le pao lo ma ne le no. Le pu mai. Ma ma ha se yi mai. Ya. E dosho ze ko ono e haso ile lao ne hai Passover feast to kai mane, resurrection. Jisu Krista na hai shi ne Easter hai ile wi a lao ne ze jo to kai. Edo no, ile kemai Christian ma ale za. Ya. Vai shi je, se je ko mua ma, ile kemai tai to hai sale. Pele di va gare. Tai kya sale za. Tai kya sale za. Pele di va no, hude, shoto mo ita, raha ita, phaitu mo tana. Pele di va no, zabe ki kemna, ki puku pha kale. Khemna hanya yi mai, mai bi bao tho da yi mai le. Wai no ko hu da yo pha kai no, no li no ko bao kai le. E khemna, wai mai re ma chi pa mai. Ya. Hu ka hao no pha kai, kai chi lu ru kai, hu za ra ha no pha re ma ne. Hu cho tu moi ta, phai tu moi ta. Poko zade ki khemna chi no ko pha re. Pha ru ko pha re. Khemna ba mi ta na ko khei khei chi no ko na da ko poli na po khe po to khei ne. Ai no po khe le no ra lai khei. Ra lai za ka ra lai khei ge ni ke va se. Va se hai na no ki sha khei ke ne. Jodo, ye ki ru bi ni suli re, dao so me ze ki li zao. Kili, vaisa haina za, nia ni bo be. Cho pele di va re be. Soma le mai, lam na ne li ne, pele di va ho ro be. Soma gishi thang so la be, ke sa ma ha za. Gishi karo so bai be, le ka pele di va re. Mai to ji mai, he thi ji mai no. Mai pai si ro tho le, na tu mai pai si ro tho, pu tu mai pai si ro tho le no, vio ki po be kha kha ma che. Te te, thai ji lo ma che. Ila zo do, le to ro, ia so lo hong, ia so lo hong la ma hai. Da so ma ja, ine so lai. Ine so me la lai, ine so lai. I pi so ke. Khi so no. Ki ko, khi be a, black pole no. O ji hi, zenu te hi, lo na pa si, khe na pa si pui no. Bio ki po be. Ki ka phai dau ki le se te, ona ka, na tu mama, pu tu mama, thai ji le mo ne. Te no ma tara ma le no, voi tare sa ma, ra lai le za. Ra lai ni si le. Ra lai ni to, ge lu jo, ra si ke sa, ra lai ni mo le no, ge lu ji le. Wa sa he na za, ki pa ma, sha tu mo le no, voi tare sa ma, ge ji sa, da so me. He, ni ma le ma no, ra le ni to le de, he ne te le, ke de ji le, mo le si ne re za ma de ji le, ke sa. Te ne, wa sa he ne za, ni bo ke. Ra ma, ra si ta lai lai re mo si pa ma re. Ra si ta lai lai re. Te ne so ti se po. Jo do i le, i le ka ma, pa ma ne la sha so so. I le ka ma, he ti pu ma re. Ho ka re, hai ka re. Ia chi pao ye hia, sa thai le ye hia, ha tara le hia, lu kai mo na so mo ne. Ino, ia sa mo si la de. Hai, da se ma, pai ko ma, na ri o ru pe me. Na ta na so ru pe me. Da se ma hai ro ho no, ha si pa, hai ro ho so te sa. Ye hai na ha, i le ke ma sa mo ne si. Ni na sa so so ye, ino, pa ma ni da kai be mo. E do no, sa po i de. So so ma to le ia te. Ye na sa su cho ja. Christian so ba so ni se mo. Pai pa ma re ga re ni se mo. Ya. Ye la te te mo bu, i te te mo ga sa sa su ni cho i pe mo. Te te no sa su ni cho no. Lao ne ze. Ne wa na le. I le cho sma. Cho si committee ma, cho si leaders ma to no. Le ha bi ma de kre ma. Hai bu ji. Ho cha na ku ji ku te ze. Le si su no le ha cho. I le cho sma. Thai su lia ha cho, ra ma ka lo pa so pa mo re. Zo ne ne to lu lia. Vo su tu la, hu su tu la, jo su tu la, ha su tu mo sa, si su tu mo sa. Sa mi si. Si su la, ha su la tu mo sa. Je, ne ne ji no. Pe pu ma de pe su. Ji pe ma na ma de pe su. Ko ma na ma de pe su. Ke ma ka ma de pe su de no. I le ke ma. Ha we su lo mo ma. Zo wi ri, ri mi pa ma ne. Vo ye shi ze ine su che che, ngao ke che re, ha wi re. Ni ye ze pui kha le, ha le che mo ye ha, pui wi le pa mo ne. Gospel hi na pa mo ne. Ni da tu la, da so la, ni le da so. Ni da zo mo la, ni le da so. Ni ye pui wi le, pa mo ne. I de no po pa mo ne. E de no, sa ko bi church ma to re, ye ki to le, pa mo ne ino, ke ma ka ma ino no ri ne pa mo ne to ga, chi hai to ga, hai na hai be, ka lo sre.